Ngechuchu rü nanaxunagü na tupauca ya taxü̃negu tá napogüexü̃. Rü ngẽxguma tupauca ya taxü̃newa ínaxũxũgu ga Ngechuchu, rü wüxi i norü ngúexü̃ rü ñanagürü nüxü̃: —Pa Ngúexẽẽruü̃x, ¡dücax, ñuxãcü namexẽchi ya daa tupauca ya taxü̃neãrü naxtapü̱xarü nutagü! Notürü Ngechuchu nanangãxü̃, rü ñanagürü: —Pema nüxü̃ pedaugü ya guxü̃nema ya yima tupauca ya taxü̃neãrü ĩpatagü. Notürü pemaã nüxü̃ chixu rü aixcuma guxü̃nema ya daa ĩpatagü, rü tá nagu napogüe. Rü norü nutagü rü taxucütáma nügüétü naxüxüra, rü bai tá ya wüxi ya nuta. Rü ngẽmawena rü Oliveranecüarü ma̱xpǘne ya tupauca ya taxü̃neãrü toxma̱xtawa ngẽxmanewa naxĩ. Rü ngẽma narüto ga Ngechuchu, rü Pedru, rü Tiagu, rü João, rü André, rü naxü̃tawa naxĩ na norüwama nüxna nacagüxü̃ca̱x. —Tanaxwa̱xe tomaã nüxü̃ quixu na ñuxgu tá nangupetüxü̃ i ngẽma nüxü̃ quixuxü̃. Rü ṯacü tá nixĩ i norü cua̱xruü̃ i nawa nüxü̃ tacuáxü̃ na nangupetüchaü̃xü̃ i ngẽma. Rü ngẽxguma ga Ngechuchu rü nanangãxü̃, rü ñanagürü nüxü̃: —Pexuãẽgü na taxúema pexü̃ womüxẽẽxü̃ca̱x, erü muxũchixü̃ i duü̃xü̃gü tá ínangugü, rü chagu tá nügü nicu̱xgü, rü ñanagürügü tá: —Chama nixĩ i Ngechuchu, ñanagürügü tá. Rü muxũchixü̃ i duü̃xü̃güxü̃ tá nawomüxẽẽ. Rü ngẽxguma nüxü̃ pexĩnüẽgu na nügü nadaixü̃ i nachiü̃ãnegü i ngaicamagüxü̃, rü togü i yaxü̃gugüxü̃, rü tãũtáma ngẽmaca̱x peḇaixãchiãẽgü, erü woetama ngẽmaãcü tá nangupetü. Notürü tãũtáma naãneãrü gu̱x nixĩ i ngẽma, erü wüxi i nachiü̃ãne rü to i nachiü̃ãnemaã tá nügü nadai. Rü wüxi ya ãẽ̱xgacüarü churaragü rü to i ãẽ̱xgacüarü churaragümaã tá nügü nadai. Rü muxü̃ma i nachicawa rü tá naxĩã̱xãchiane rü tá taiya ínangu. Notürü i guxü̃ma i ngẽma rü norü ügümare nixĩ i ngẽma i ngúxü̃ tá ngupetüxü̃. Rü meã pegüna pedaugü, erü ãẽ̱xgacügüpe̱xewa tá pexü̃ nagagü, rü ngutaque̱xepataü̃gügu tá pexü̃ nic̱uaixgü. Rü nachiü̃ãnegüarü ãẽ̱xgacügüpe̱xewa tá pexü̃ nagagü, naxca̱x na chorü duü̃xü̃gü na pixĩgüxü̃. Notürü ngẽmaãcü tá pexü̃́ natauxcha na ngẽma ãẽ̱xgacügümaã nüxü̃ pixuxü̃ i chauchiga. Notürü naxü̃pa na nagúxü̃ i naãne rü tanaxwa̱xe i Tupanaãrü ore i maxẽẽruü̃ i guxü̃ i nachiü̃ãnewa na nüxü̃ na nixuchigagüxü̃. Notürü ngẽxguma ãẽ̱xgacügüpe̱xewa pexü̃ nagagügu rü tãũtáma pixoegaãẽgü naxca̱x na ṯacümaã tá penangãxü̃xü̃. Rü namaã nüxü̃ pixuxü̃ i ngẽma ore i ngẽxgumatama Tupana pexna ãxü̃ na nüxü̃ pixuxü̃ca̱x, erü tãũtáma pema nixĩ na pidexagüxü̃. Notürü Tupanaãẽ i Üünexü̃ tá nixĩ i pewa idexaxü̃. Rü nügüeneẽgüwa tátama rü ãẽ̱xgacügüxü̃tawa nügü ínayaxuaxü̃gü na ngẽmaãcü tüxü̃ nadaixü̃ca̱x. Rü ngẽxgumarüü̃ tá ta i papagü rü mamagü rü tá naxãcügüxü̃ ínayaxuaxü̃gü. Rü nümagü i naxãcügü rü tá nanatügümaã rü naẽgümaã nanuẽ rü tá tüxü̃ ínayaxuaxü̃gü na ãẽ̱xgacügü tüxü̃ daixü̃ca̱x. Rü guxü̃ i naãnewa rü duü̃xü̃gü tá pexchi naxaie naxca̱x na chorü duü̃xü̃gü na pixĩgüxü̃. Notürü yíxema naẽ́tüwa meã Tupanaãxü̃́ yaxõõmáe, rü yíxema tá tixĩ ya aixcuma nayaxúxe i maxü̃ i taguma gúxü̃.